Esta es una antigua oración en náhuatl del siglo 17 para el dolor de muelas, la cual fue obtenida mediante la tortura de nuestros sagrados hermanos macehuales por parte de Hernando Ruiz de Alarcón, sacerdote católico que nació en Taxco, en la segunda mitad del siglo 16. Tla xiuala, yetsintli, chiknautlatetsotsonali, chiknautlamateloli. Tla xiualuia, yayauhke tlankualolistli. Tla xiuala, nosiuapo istak siuatl. Tla xitokatikalaki xoxouki kouasiuistli. Ma timopinautiti. Ma san tlen tikchiu, tikkixtis in xoxouki kouasiuistli in ye kiixpolosneki in nomaseual. Tla xiualuian, makuiltonaleke, tikkixtiske in xoxouki tsouasiuistli. Tlen ye kiixpoloua in nonaualmetla, inetlayekoltiayan, yaotepamitl kiueueloua.